Ya nyũmba. Nyũmba ĩyo ndio kwata na kĩla sana zene ndio ya computer. Computer ya sokoni yaĩ o ĩmwe. Yaĩ o ĩmwe. Yu nĩwathi sokoni. Nĩngwenda ũthi ndamba mbĩa ũthi lakini neka investigation. Computer ya Mũtuĩ yaĩ ĩmwe. Na nĩkĩla yu nasya vandũ nĩkwa moyo mana ndekĩa computer. Ngaĩ nĩveũlwa. Computer kwa mwaki mwingĩ, andũ mesĩ computer kwa mwaki mwingĩ. Ũkĩa mwene plot no kũlea. Kwa bahati Mũtuĩ ũyũ witũ nĩwanengie kasũmba ke ĩtina plotinĩ. Nĩkĩa o na nambĩa. Na kũna, na nĩwĩsĩ nĩ vaa Ĩlovi kombyũtanĩ nakovia ngo mbathi kũu Ĩlovi na ndionaa ve mathĩna. So naendie andũ mew'a o nambĩĩa wĩa wa kombyũta. Mũndũ ũmwe yambĩkĩa track nĩ kenda kwatwa na mũndũ wa Music Copyright Society of Kenya. So nĩ na mwei wa katatũ, ngai nambĩĩa wĩa. Mũndũ ũmwe ũkambetera simũ ambĩa ĩ, wĩna Rose, mbathi sya Rose Mwando ĩ. Nĩsĩ ve kĩndũ kĩnĩ nzi ũthũku ambathi. Wĩna kĩndũ namwe ĩ. Nenge si vaa. Namwĩkĩa simũnĩ. Kumbe asikalĩ me vaa nza ma Music Copyright Society. Na kĩla nende ĩkĩu asikalĩ malika. Wea syonthe syĩandĩkĩte vaa nthĩnĩ wa kombyũta nene. Ĩĩ. Nakwatwa vaa ĩtina. Na wakuja hapa. Kombyũta isu naandĩka Furakita, naandĩka syonthe. Ĩĩ. Naigwa ngalĩ na polisi. Ĩĩ. Na nambĩa ũsululwe yu nĩtwae polisi. Nĩvo. Ĩĩ. Nĩwanangie soko na kũkopi mbathi. Ĩĩ. Enda ũnanie tatu. Copyright, eh? Ĩĩ, copyright. Na no ndenda mie tatu. Ĩĩ, nambĩa ũkwatwa. Nĩwĩsĩ nakwatwa na ndio yakwa nĩwaũkie ũmantha we kũla wĩa nĩwasomea sukulu. Ĩĩ. Okwambunya. Ĩĩ. Ambunya na give up. Na kwĩmĩa kwa neno kaingĩ. Wakw'a ngoo. Ĩĩ. Na no neno kaingĩ na jina swani yake. Yu ngomile la pawe. Eka na mine. Nime vile yake ana wĩkw'a ngoo. Wa ita ya kana yu. Na se kana. Ona kwa ya kana kote ya kuotha mtatu tungita. Ona kwa matalika. Na nĩ mũsyĩ na swani ya ĩ. Nĩ kusa. Na yu kwasa wesilya ĩ. O na Mũkamba wesilya. Maũndũ ao nĩ makeo ngati utita mana. Kũnesilasya, ona nena kĩla ĩsile kĩu. Nĩnesilasya maũndũ asu. No ngesilya we. Hali nasya ĩ, eka njokwela sokoni, lakini for this time ndithũkũma nĩ mwĩĩ mũno vyũ. Syĩndũ ila sileana wali jambo mathani nyao. Na sokoni nambĩĩa ũthũkũma. Lakini nena changamoto. Nĩ wo ũkathũkũma ĩngĩ chawi. O wĩa ũsu wa kombyũta. O nĩwoka ĩngĩ. Nĩwoka ĩngĩ. O ũla wĩa ũsu wa kwasa. Nĩwaema ũkw'a ngoo. Nĩnaema ũkw'a ngoo. Na challenge ĩla nĩ nasyo. Mũndũ ũme. Ndina capital. Nena printer ĩmwe. Na printer sya kũnaa mathangũ atano photocopy yambo vyũ ya ndĩkũnenge yambo kwa. Ndia customer etela. Lakini ethũmĩĩsya. Kũyini wania. Nĩ mũndũ ũme ũthooa ka printer kangĩ na sukumanga. Twĩ nde ũu nambĩa ũmantha nyũmba. Kwa vaati nakwata nyũmba vandũ vangĩ o sokonĩ ĩsu. Na thũkũma thete rũmwe landlord ambĩa vetange vaa kwakwa. Yeah. No mwaja milioni nĩ anucha. Ĩngĩ. Nĩ na vandũ vothi. Na yu ndiswane nĩkata. Yu nĩ itae mwaka wĩ vosu. Ti mwaka wa yu ngwĩtwa nza. Nĩ mwaka wa 2010. 2010. Ĩĩ, na twanza yu. Nĩ kumĩte myaka, yu nĩkwĩsĩ ndio wanaka mbaka lĩĩ. Ĩĩ. Na nandĩka Furakita kũu nza na navaka langi. Ĩĩ. Ne wandwa ile tandĩka Furakita sya kubana kũvaka langi ploti nĩ kwakwa. Ĩĩ. Ũmaluka wende. Natũngwa mbesa syakwa syonthe, naĩvĩte ngili nyanya, natũngwa ngili nyanya nĩwakwatasya wĩnũke. We. Na yu nũmwalya mĩio ndimantha nĩkwĩnũkanga mũsyĩ. Newa ve plot nĩyo yende na ũpingwa. Mabati nende mende na athũkangwa. Nĩkenda ĩlikwe. Thĩ nĩyo. Tũnalikile. Na mũndũ wa mbee kũlika. Nĩwe namwe nambĩa, tuma tũrakona tũnyĩtwe ngili ya mana, ara nũlike. Ĩĩ. Simba tũkĩw'a namwambia. Ĩĩ. Nambĩa kũu. Ĩĩ. From there, nĩsa nĩmendwa manene mũndũ ũkie kũĩ. Mũndũ ũna mũkore nazika nao. Ĩĩ. Nambĩa kũkwata customer. Ĩĩ. Then from there, wema ndo nandĩka mũthũkũmi wa mbee. That was 2011. Nandĩka mũthũkũmi wa mbee. Ĩĩ. Twaenda o ĩngĩ pa nandĩka wa kelĩ. Ĩĩ. Na we wende we yanditonya kwa ni yabo. Ĩĩ. Ĩnĩ vyũ, no mbesu ya ni ambe opingwa ngwa mbee. Ĩĩ. Tuone ndiye mwa mbee. Ĩĩ. Na we wambe wakwambia ku. Ĩĩ. Wende, no, this is not enough. Nĩkenda we ndo nyombe ndo makwatwa mbesa ndo nayo mpaka wasima kwa lama nsome this. Nitunge kuoko ndo naikata. Nona we anomosaa video ma news. Maka kuna visa hii. Ndo na manata. Mũtumĩa ũmwe mũnyanya wa mwalimũ. Etawa Dennis Munao. Na mukunge na mwe na kamera na na wote kulesha ila nemba ya kampuni nino na ya accountant. Kamera no mbonye tumika. Ambe kamera ya kuye. Tĩ digital, lakini ĩvinda yu yatũmĩawa tapes. Nĩenda ngũũnĩ syakwa ĩndĩ itũmĩawa ngakosa ata mũndũ wa moko tũkathi fiũdinĩ nĩ kenda ũmanye wĩa wa shooting. Tũtendie ya mbee, nathi nathũkũma, kwĩtuka, andĩva mũsala. Nona vandũ vaa vamesya mũno, no kũkwata o kamera tu kwĩka, naĩvwa mũsala. Tathi ĩngĩ. Aisa isu we wambĩĩa kwosa kamera ũte ndwĩvundĩtye. Ndivundĩtye bado. Yu ũũ wa kompyuta nĩwakacha. Ona ndũsomete. Na ndisomete. Na wakacha vu. Na yu ũũ wa video ndisomete. Nemba na interest lakini anze nivundĩwe. Nũthũkũme direct. Ota nambĩĩa ũvundĩwa. Otikathi. Within two months. Emba tono mose ya mawĩa make. Nũndũ tu kwosa video lazima ũmwone mũndũ ũrona kũkonivinsia vala ve customer kana nĩwosaa video nesa. Nĩ kenda makwĩtĩkĩla wose. So emba na convincing power. Na ũndũ maona ve wĩa customer na wose nũndũ nĩwosaa mawĩa maingĩ. Akandũma na ya customer mũndũ ũsu namũtũmĩa. Nĩ mũseo mũno. Na nũkũosea wĩa nesa. Ĩĩ. So ngathi, ĩĩ, na customer memba na interest nakwa. Ĩĩ. Nĩ no ũthũkũmi wakwa. Okay. Na nĩmwa ndonya ũsa wĩa wakwa. Ĩĩ. Lakini challenge, ndina kamera. Ĩĩ. Yu ibidi nũndũ mũtumĩa wĩ na kamera mbingĩ. Ĩĩ. Ngathi kwa ng'amwa ngombo ye kamera. Ngamũnea ngili ĩmwe kana ya kamera. Ĩĩ. Ngathi fiudinĩ, ngathũkũma. Ĩĩ. Na ndiũka. Ĩĩ. Na nũndũ ndinamboma na editing. Ĩĩ. Ngathi Masaku, pandũ twa edit yao, nga edit wa video ngane ya customer. So nthĩnĩ waku nembwa na interest na kũlya ala ma edit ya, mwe edit ya ngata. Makambĩa ve program itũmĩa. Lakini banĩte ndisĩ computer na ndi computer. Nĩkenda wĩye nakwata the interest. Ĩĩ. Na maya program itũmĩka, nambĩa ũa CD. Sya program. Ĩĩ. Nambĩoka. Nũndũ video yakwa ya mbee nĩnanangie, nekanie mĩka nĩnananga, lakini aneka simo ndaamanya we. Ĩĩ. Lakini nĩsi, ndina edit, nĩsi edit yawa. Ĩĩ. Na nakwata experience. Ĩĩ. Tende ũu nakwata mawĩa makwa, na nakwata mbesa nathooa kamera yakwa. Yes. Na nongela kamera, nambĩa kũmona kamera. Then from there, navika mpaka na extent ya ũkava mbathi. Kwa yeka mbeta ngamosa mbathi, individual kama shoot mbathi.